Февраль 21-ӧд лунӧ, кор пасйӧны мир пасьта чужан кывлысь лун, Комиын нуӧдасны ӧтувъя коми диктант. Тайӧ лоӧ 10-ӧд нин акция. Медводдзасӧ нуӧдлісны 16-ӧд воын. Таво медшӧр площадканас лоас Национальнӧй небӧгвидзанін. А нӧшта диктант позяс гижны Коми йӧзӧдчан керкаын, искусствояс гимназияын, Сыктывкарса педколледж да ӧткымын школаын. Диктант водзын став пырӧдчысьлы сетасны торъя бланк, а гижӧм текстъяс прӧверитасны коми кыв велӧдысьяс. Медводз кӧсъя аттьӧавны ӧтувъя диктант котыртысьясӧс сы вӧсна, мый тайӧ зэв бур позянлун ӧтикӧ быд окотитысьлы видлыны ассьыс тӧдӧмлунсӧ, коми кыв тӧдӧмлунсӧ. Мыйкӧ, тайӧ зэв колана мероприятие, акция, коді сетӧ содтӧд позянлун видзны, сӧвмӧдны, нимӧдны миян чужан кывнымӧс. Акция котыртӧ «Коми войтыр» ӧтмунӧм. Юркар кындзи площадкаяссӧ восьтасны республикаса и мукӧд кар-районын. Диктант гижны вермасны весиг Москва да Санкт-Петербургын. Та кындзи коми кыв тӧдӧм вермасны видлыны Ненеч да Ямал-Ненечын, кытшъясын олысьяс. Колӧ содтыны, текстлӧн авторыс таво Алёна Нестерова, «Би кинь» журналын медшӧр редактор. Ме водзын лои кутшӧмкӧ зэв ыджыд ответственность, да, медым бура, ӧтикӧ бура гижны, да, диктантсӧ, медым сійӧ вӧлі лӧсялана быд коми мортлы, и ме чайта, кор ті диктантсӧ кутанныд гижны, ті асьнытӧ казьтыштанныд. Тайӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм сюжет, да, менам артмис, мый быттьӧ сійӧ быдӧн лӧсялана. Вот тайӧ лоӧмторйыс кыдзи, кӧні мунӧ действиеыс. Сэсся мыйкӧ, ми тані бара жӧ, миян таво семья во, котыръясыс, да, ми нимӧдам котыр, и текстыс менам бара йитчӧма семьякӧд, семья вокӧд, лоӧмторйыс тайӧ мунӧ котырын. Кодлӧн оз ло позянлуныс волыны торъя инӧ, вермасны пырӧдчыны акцияӧ видеойитӧд отсӧгӧн. Видеодиктант лыддяс «Коми велӧдысь» юркарса конкурсын кольӧм вося вермысь. Став участниклы бӧрынас сеталасны сертификатъяс, а уджъяс йӧзӧдасны «Коми войтыр» ӧтмунӧмлӧн листбокын социальнӧй везйын.